سوراب نا اسہ کنڈ آ کہ ارے آبادی، ایلو کنڈ آ ترقی تو ہندن کہ ارے ہرا وڑ اٹ آبادی بڑائینگساٹے، ایلو نیمگ آ کہ ارے سوراب شار یا سوراب نا آس پاس انگا ہرا سٹی محلہ غاکو، اوتیٹ کہ ارے بھلو کچ اسے ٹی کچرہ غاک مختلف آ جاگہ غا جمع ءُ، ہراڑان کہ ارے مخلوق نا کہ ارے گزر بسر مننگ ٹی ءِ، روڈ اس مرے یا نالیس مرے یا کہ پین سائڈ اس مرے، تو مخلوق کافی ڈسٹرب ءُ، اور آس پاس ئنا ہرا اراکو ہراتا کہ ارے نالیک ہرا اراتا رہے آ خراب ءُ، اوتا کہ ارے اراتے ٹی اسہ عجیب ءُ کہ ارے گند اس، بدبوس ہراڑان کہ ارے مخلوق انتہائی کہ ارے بیزار مسنو۔ اور ہرا کہ ارے بازار سائڈ ءِ، سوراب نا کہ ارے مین بازار ایریا ءِ، داڑے ہم کئی جاگہ غاتا کہ ارے نالیک بند ءُ، ہراڑان کہ ارے مخلوق ہم ہرا کاروباری حضرات آکو اوتیک بھلو کچ اسے ٹی پریشانی نا سامنا ءِ، تو ایلو نیمگ آ کہ ارے مخلوق ہرا کہ ارے بننگ ٹی او تینا کہ ارے سلف سودا سلنگ کے، ہرا کہ ارے مر خڑک آن بریرہ، اوتا کہ ارے ہم داڑان کہ ارے کافی ڈسٹرب مسنے بننگ، یا کہ ہرا نمازی آ مخلوق ءِ، ہرا کہ جوئی نماز کے کارہ، لیکن دا نالی تا کہ ارے گند بدبو یا کہ داتا کہ ارے پچ آتا اوتا لگنگ، یعنی دا اسہ کہ ارے نااہلی اس پاننگ کیسہ تہ ایم سی سوراب نا۔ ننا سر دا مچ آ نالیک، ہندنو پد کلو دا کچرہ مچرہ ہرا ٹائم پر کیک، دا کچرہ غاک پیش تمرہ، دا پیشن نالی تان۔ نئے دافتے صفائی سے، ستھرائی سے، نئے پین اسے۔ ہچو دافتا کاریم مننگ اٹ۔ اور سر نن ہرا ٹائم آ انت مریک، پر مریک، دا نالی تا کچرہ مچرہ غاک پیش تمرہ، نن گانڈو خلینہ تینے۔ تبھی نما مون آٹو سر نالیک، بابا ہننگ بھی چارے تا، ہننگ بھی کیرے تا نا۔ لگی پرو کہ دا سوراب نا مین بازار ءِ۔ نن سر دیر ءِ پان، او انگا فریاد اٹ نن وس کرین، کس ننا توار ءِ بنپک۔ نصف ایمان ءِ، لیکن ہمو نا پیسہ غاک بریرہ، ہموفک بھی ہچ خننگپسہ۔ سوراب ٹی گند سڑک دا مننگ ٹی ءُ، دافتے ٹی اگہ بیماری مرے تو دافتا ذمہ دار دے ارے۔ تان خواست کینہ کہ دافتا زیہا ایکشن ہلے او صفائی صاف ستھرائی کے۔ ایم سی سوراب کہ ارے اسہ کنڈا کہ ارے نااہلی نا مظاہرہ کنے، ایلو کنڈا ہندنو صفائیز کننگ ٹی ہراڑان کہ ارے مخلوق کہ ارے مطمئن ہم افس۔ ننے ہرا کہ دا فوٹیج آکو داتے ٹی کئی اثرات آک نظر بننگ ٹی ءُ، ہرا کہ بظاہر خنرے تا کہ نالیک پلاسٹک آن پر ءُ یا کہ سوراب نا ہرا کہ ارے آبادی علاقہ آکو اوتے ٹی کہ ارے کچ آن زیادہ کہ ارے نالیک تا کہ ارے بجر آن گڑا آن پر ءُ، بند ءُ۔ تو داتے گام ہرفنگ کے، صفا کننگ کے ایم سی سوراب کہ ارے قدم ہرفنگ اف اور مخلوق کہ ارے دے پہ دے آ کہ ارے کچرہ غاتا گند غلاظت آن بیزار مرساٹو۔ بس ہروئی داسہ ہندا ارے کہ ایم سی سوراب ہرا ٹائما گام ہرفک مخلوق ءِ یعنی آسراتی تننگ کے، دا کہ ارے کچرہ غاتان بچفنگ کے قدم ہرا وڑ ہرفک۔ کیمرہ مین محمد امین ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔